Выль воыс китайскӧй, да, гороскоп серти лоӧ Ӧш во. Шыӧдчыны кӧ коми традиция дорӧ, ӧш да мӧскыс, наверно, позьӧ найӧс ӧтувтны ӧтик символӧ. Вообще, сёрнитны кӧ символъяс йылысь, кутшӧм вежӧртас быд предмет, пемӧс, мед кутӧ йӧзкост традицияын, колӧ на йӧткыштчыны оз кысянькӧ боксянь, а именно коми традициясяньыс. И сійӧ символъясыс вежласьӧны. Вот босьтам кӧ ми вот тайӧ жӧ ӧш-мӧссӧ, кутшӧм вежӧртас сійӧ кутіс 19-ӧд нэмын, мый серти ми вермам, ну, кутшӧм исследованиеяс эмӧсь, да, 18-ӧд нэм серти миян исследованиеяс абуӧсь, сы вӧсна ми вермам сӧмын сёрнитны 19-ӧд да 20-ӧд нэм заводитчӧм серти. Сэки кутшӧм вежӧртас кутіс мӧскыс коми традицияын, и мый ӧні, конечно, сійӧ дзик разнӧйӧсь найӧ лоӧны, найӧ оз ӧткодясьны, сы вӧсна мый символыс йитчӧма йӧзкост олӧмыскӧд. 19-ӧд, 20-ӧд нэмъясын йӧзыс олісны вот тайӧ, сідз шусяна, кыдзи шуасны, этнография, да, коми йӧзкостса оласног туялысьяс. Коми йӧзыс олісны вӧралӧмӧн да скӧт видзӧмӧн. И роч войтыр кӧ, да, босьтам, налӧн ёнджыкасӧ сійӧ мувӧдитан культура, а коми йӧзыслӧн тайӧ вӧралӧм да скӧт видзӧм, сы вӧсна мый мувӧдитӧмыс миян тшӧкыда оз артмы, быд во вылӧ оз во. И сы вӧсна водзын кӧ вот тайӧ босьтны символсӧ, вот ме бы эськӧ сёрнитӧ сӧмын вот тайӧ кадколас серти, сійӧ 19-ӧд и 20-ӧд нэм заводитчӧм. Мед шуам, 70-ӧд воясӧдз даже и кор 90-ӧд воясын вот выльысь босьтчылісны скӧт видзӧмас йӧзыс. Вот тайӧ кадколассӧ кӧ босьтны. Сэки ӧд скӧт видзӧмысь вӧлі зависитӧ мортыслӧн олӧмыс. Эм кӧ скӧт, эм сёян, да медводз кӧ йӧв, яй, да эм вурун, ыж кӧ видзан, и сійӧ и пасьтӧдӧ и мортсӧ, и эм куйӧд, куйӧд кӧ эм, сідзкӧ и неуна быдмыштас град вылын, неуна быдмыштас и нянь. Сы вӧсна мый куйӧдавтӧг миян войвылын нинӧм оз во. И сы вӧсна вот тайӧ скӧт видзӧмыс вот тайӧ мортыслысь олӧмсӧ водзӧ нуӧдӧм кодь. Скӧт видзӧмыс, скӧтыс кӧ рӧдмӧ мортыслӧн хозяйствоын, сідзкӧ и олӧмыс лоӧ тыр, олӧмыс лоӧ шуда. И сы вӧсна вот Рӧштво кӧ ми босьтам, Рӧштво кадколассянь, кор вӧлі ветлӧдлӧны ӧта-мӧд дорӧ гӧститны. Медводз вӧлі желайтӧны, ӧні миян желайтӧны здоровье да деньга, сьӧм, а сэк вӧлі ёна желайтӧны, медым семьяын, котырын сӧвмис, йывмис скӧт. Вот видзӧдлам кӧ даже сійӧ помшуӧмъяссӧ, кодъясӧс сьылісны тайӧ Рӧштво кадколастас ӧта-мӧд дорӧ ветлӧдлігӧн, найӧ вӧлі сиӧны, медым уна скӧт рӧдмис, медым вӧлі век яй, вот тані яй чугун, чугуннӧй, деньга печатнӧй, мед шуасны, масло козульки, сало чечульки, говядина кусочки, вот ставыс ӧд вӧлі сиӧма, йитчӧма вот тайӧ скӧт видзӧмыскӧд. А сэсся нин во гӧгӧр чӧж вӧліны сэтшӧм обрядъяс, кор, кодъяс вӧлі сиӧма сы вылӧ, медым скӧтыс бара жӧ йывмис, медым скӧтыс гожӧмын век локтіс, и арнас медым лыдыс содіс, а эз чин. Вот сы вӧсна вот тайӧ вежӧртасыс, мый скӧт видзӧмыс, скӧт видзӧмысь, скӧт рӧдмӧмысь зависитіс мортыслӧн олӧмыс, вот тайӧ символыс сыкӧд и йитчӧма. Мортыс олӧ, скӧт олӧ, а сэсся нин, кор вот водзӧ йывмӧ выль семья, сійӧ жӧ мам-батьсянь мам вуджӧдӧ, сетӧ невесталы приданоен мӧс, и сійӧ артмӧ, мый нылыслӧн рӧдыскӧд йитчӧма. Вот татшӧм символикаыс вот тайӧ быдлунся олӧмсьыс и петӧ. Сійӧ оз босьтчы кыськӧ, оз босьтны рочьяслысь ли, оз босьтны Китайысь ли, оз босьтны индийскӧй мифологияысь, кытӧні сійӧ мӧскыс лоӧ священнӧй животнӧйӧн. Сійӧ жӧ и коми традицияас артмӧ, мый мӧскыс лоӧ вот сэтшӧм олӧм кутысьнас. Оз ӧд прӧста вӧлі шуны, мый мӧс кӧ эм, то и он тшыглы кув. Даже вот сійӧ война кадас, кор йӧв вылас олісны, миян шуӧны оз йӧвсӧ юны, а йӧвсӧ сёйӧны. Сійӧ йӧвсӧ сёян. Сійӧ жӧ и чӧжрысь, мый кор, кодӧс лысьтӧны мед кукань чужӧм бӧрти, сійӧ тоже сійӧ зэв ыджыд, сылӧн зэв уна сэтӧні витаминыс и зэв уна обряд йитчӧма тайӧ вот чӧжрысьсӧ сёйӧмӧн. Вӧлі шучкӧны плешкас да медым эськӧ бычӧ люк, бычӧ люк шуӧны сідзкӧ, медым коді чужис, мед сійӧ люкасис, а люкасис кӧ сійӧ, сідзкӧ лоӧ, значит, здоровӧн. Вот ставыс, став тайӧ олӧмсьыс, быд лун тайӧ олӧмсьыс, и тадзи символыс артмӧ, мый мӧс тайӧ олӧмсӧ нуӧдысь, олӧмсӧ кутысь. А водзӧ, кор вуджӧ выль семья, сідзкӧ сійӧ артмӧ нывлӧн, ныв семьялӧн юкӧнӧн, и сійӧ мам кор сетӧ куканьсӧ, сійӧ вуджӧдӧ аслас нылыслы вот тайӧ скӧт тоже видзӧмын удачасӧ, скӧт йывмӧмсӧ, и сідзи водзӧ вот сійӧ олӧмыс пыр нуӧдсис. Гежӧда ковмыліс ньӧбны куканьсӧ кодлыськӧ. Век коллісны, старайтчисны нуӧдны ассьыс рӧд. Но овлывліс сідзи, мый вот кутшӧмкӧ неудача суис, и куканьыс эз ло, сэки босьтӧны кодлыськӧ мӧдлысь, сиктысь, либӧ мӧд сиктысь. И тайӧ вот ньӧбӧмыскӧд зэв уна сэтшӧм примета и обряд йитчӧма. Медводз колӧ видзӧдлыны, збыльысь йӧла-ӧ лоӧ мӧскыс. Видзӧдӧны бӧр сертиыс, видзӧдӧны сӧнъяс сертиыс, видзӧдӧны лысьӧр сертиыс. Паськыд кӧ лысьӧра, гырысь лысьӧра, сідзкӧ сійӧ вытя мӧскыс, уна кӧ сёя, сідзкӧ и уна йӧв лоӧ. Вот. Бӧжйыс кӧ тугъя, сідзкӧ сійӧ тоже мича тыр-бур кукань, уна йӧв ваяс. Видзӧдӧны, приметаяс эмӧсь мӧскыслӧн поведение серти, например, шуӧны, вот, гаданиеясын, да, мӧскыс, видзӧдӧны Рӧштво кад коластӧ, вежадыр кад коластӧ, кодарӧ юрӧн куйлӧ мӧскыс. Шуӧны, куйлӧ кӧ лунвывлань, сідзкӧ воыс лоас бур, ваяс уна буртор, шуда кад, а куйлӧ кӧ войвывлань, войвыв сійӧ век сійӧ йӧзкост традицияын тайӧ кулӧмаяслӧн ин да, войвыв тайӧ пемыд, сэтшӧм, ёнджыка сэтшӧм мыйкӧ вежӧртасӧн йитчӧма, сы вӧсна позяс виччысьны кутшӧмкӧ нелючкияс, лоӧмторъяс. Сэсся висьталӧны мӧс баксӧм сертиыс, вот, ёна кӧ баксӧны гожӧмнас, то бара жӧ поводдяыс вежсяс, лоас зэра, сэтшӧм поводдя. Ӧш серти кӧ висьтавны, вот, ӧш кӧ, эм сэтшӧм примета, мый кор мӧскыс вайӧ сӧмын ӧшкӧс, сідзкӧ мӧскыслӧн рӧдыс водзӧ оз мун. И тоже эмӧсь быдсяма сэтшӧм обрядъяс, ритуалъяс, медым кор мӧссӧ нуӧдӧны ӧш дорӧ, да, тырсьӧдны, медым сійӧ эськӧ вайис кукань, сылы шыбитӧ кӧзяйкаыс вылас ассьыс дӧрӧмсӧ, быттьӧкӧ нӧсь старайтчӧ йитны ас дорас, медым лои вот эз ӧш, а лои кукань. Сэсся шуӧны вот, эмӧсь пӧ васаяслӧн, да, васа олысьяслӧн пӧ тшӧтш мӧсъяс эмӧсь. Даже Юрий Герасимович Рочевлӧн вот тайӧ сборникас, да и ми гижавлам фольклорнӧй экспедицияясын, мый часто асывнас аддзӧны ва, ну, ю берег вылын йирсьысь мӧсъясӧс, мыйӧн мортыс матыстчӧ, тайӧ мӧсъясыс ва пиӧ пырӧны, вот, арталӧны, мый ваас вот эмӧсь ва олысь, ва олысьыслӧн эм аслас семья, ва олысьыслӧн эмӧсь и мӧсъяс, эм кӧ аслас семья. И позяс пӧ сӧмын кутны тайӧ вот ва олысьыслысь мӧссӧ, тэ кӧ шыбитан сы вылӧ ассьыд пернапас. Пернапастӧ кӧ шыбитан, вайӧдан гортад мӧссӧ, тайӧ пӧ мӧсъясыс век зэв йӧлаӧсь, но найӧ некор оз сетны рӧд, век вайӧны ӧш пиян. Вот, татшӧм тоже эмӧсь висьталӧмъяс йӧзкостасын, эскӧмъяс. Зэв уна обряд мӧс видзӧмыскӧд йитчӧма тайӧ Ыджыд четверг кад коластӧ. Вот тайӧ Ыджыд четверг, Пасха, сійӧ коми йӧзыслӧн быттьӧкӧ нӧсь тулыслань бергӧдчӧм олӧмыслӧн, да, помасьӧ тӧв кузь, заводитчӧ вот тувсовъя олӧм, и став обрядыс, коді вӧчсьӧ Ыджыд четверг войӧ, сійӧ йитчӧма сыкӧд, медым став лёкыс, мый вӧлі, бырис, а ставыс выль во вылӧ, медым ставыс артмис, лӧсяліс, колӧ быдтор видлыны вӧчны. Позьӧ вот тайӧ кад коластас вӧлі медводдзаӧн асывсяньыс кӧзяйкаяс горзӧны пач трубаӧ мӧс нимъяссӧ. Медым найӧ гожӧмнас локтісны гортӧ, медым эз вошны. Сэсся вӧлі петӧны гидӧ, и быд мӧслысь, некод эз ӧтикӧн видзны, куим-нёль мӧскӧн вӧлі быд хозяйствоын. Бӧжсӧ тшӧтшӧдӧны и дзебӧны кытчӧкӧ гидас, медым бара жӧ мӧскыс гожӧмбыд локтіс гортӧ, мед тӧдіс горт. Вот татшӧм обрядъяс, кодъяс йитӧны мӧссӧ керка дорӧ. Но сэк жӧ артасьӧ, мый ветлӧдлӧны и тшыкӧдчысьяс тайӧ Ыджыд четверг войнас, сійӧ страшнӧй лун, и мӧссӧ кӧ тшыкӧдчысьыс вермас гидас пырны да тшӧтшӧдыштны, то сылы вуджӧ став бурыс мӧскыслӧн, сылы локтӧ пӧ йӧв, сылы виялӧ вый, пельпомъяссӧ вундышталасны тайӧ тшыкӧдчысьясыс пӧ да. Вот сійӧ сэтшӧм кад колас, рубежнӧй шуасны, кыдзи Рӧштвоыс рубежнӧй кад колас, сідзжӧ и Ыджыд четвергыс и Ыджыд луныс, тайӧ вот сэтшӧм рубежнӧй кад колас. Вӧлі шырыштӧны быд, хозяйка шырыштӧ став скӧтыслысь гӧнсӧ, ӧтлаын йитӧ, няньӧ кудралӧ, вӧчӧ сэтшӧм комокъяс и быд мӧслы вердыштӧ, медым быттьӧкӧ нӧсь найӧс бара жӧ ӧтувтны, мед найӧ эз торйӧдчыны, оз кӧ торйӧдчыны, сідзкӧ бӧр гортӧ ӧтлаын локтасны ставныс. Вот. Вот тайӧ Ыджыд четверг, сійӧ, значит, сійӧ и видзана обрядъяс, медым лёкъяс, лёкторйысь видзны да медым видзны скӧтсӧ тшыкӧдчысьысь, сійӧ видзана обрядъяс, медым видзны мӧссӧ гожӧмбыд кежлӧ, и мӧссӧ йитны нӧшта на ас керка. Вӧлі пӧ лэдзасны став скӧтсӧ и арталӧны, кымын мӧс да, оз шуны, мый менам кӧ картаын куим, вӧлі арталасны витӧс, медым бара жӧ сӧвмис. Сэсся зэв уна обряд вӧлі йитчӧма тайӧ Егорей лунӧ. Егорей, тайӧ 6 мая сійӧс казьтылӧны, пасйӧны. Егорейыс артасьӧ ёнджыкасӧ вӧв видзысьӧн, но и ставнас, вӧв кӧ видзысь, сійӧ ставнас и скӧт видзысь. Вӧлі сійӧ, если роч традицияын тайӧ кад коластӧ медводдзаысь лудӧ лэдзӧны, то миян Комиын обла и Егорей луннад на лым куйлӧ, сы вӧсна вӧлі сідзи лэдзлӧны гуляйтны, и бара жӧ сэтшӧм обрядъяс, кодъяс видзӧны скӧтсӧ во гӧгӧр чӧж быд лёкысь, и ошкысь, и мед кӧин эз сёй, и мед век локтісны гортӧ. Сэсся медводдзаысь лудӧ лэдзигӧн бара жӧ ӧвтыштӧны верба веткаясӧн, медым сетны мӧскыслы здоровье, шуасны да. Лэдзӧны мӧссӧ, медводдзаысь лудӧ лэдзигӧн лэдзӧны вӧнь пыр, воськовтӧдӧны, кӧзяйкаыс пуктӧ порог вылӧ вӧнь, сэсся мӧскыс воськовтӧ, и сійӧс гӧрӧдалӧ бара жӧ, быттьӧкӧ нӧсь йитӧ ас дорас, медым некытчӧ эз мун, а сэсся вӧньсӧ кӧзяйкаыс новлӧ, водзын ӧд вӧняӧн ветлӧдлісны, сійӧ вӧньсӧ и пасьталас бӧр, кӧзяйкаыс йитӧ ас дорас, медым эз некытчӧ бокӧ мун. Вот сэтшӧм обрядъяс. Век вӧлі колльӧдӧны мӧссӧ сійӧ Енмӧн, шуасны да, благословитӧмӧн, молитваясӧн, нимкывъясӧн нимӧдӧны. Ведь кыдзи мӧс дорас, мӧскыслӧн тоже олӧмыс хозяйствоын зависитіс вот тайӧ эмоциональнӧй состояниеысь. Сійӧ мӧскӧ ыдждӧдлӧны матушкаӧн да, быд мӧслӧн эм ним, сійӧ ним дорас содтӧны вот тайӧ матушка нимсӧ, а сэсся нин кор лэдзӧны, шыӧдчӧны став Ен дорас, медым Енмыс видзис, шуӧны, вот тайӧ матушкаыс менсьым видз лёкысь, биысь, лёк йӧзысь, вот. Сэтшӧм символикаыс, медым видзны лёкысь, и мед век жӧ локтіс гортӧ, гортӧ кӧ локтас, сідзкӧ скӧтыс лоӧ дзонь-здоров, сідзкӧ мортыслӧн олӧмыс лоӧ тыр-бур. Вот сэтшӧм йитӧдыс вӧлі скӧтыскӧд. Ӧні ӧд сиктӧ мунан да, мукӧд сиктас и мӧскыс абу нин, дзик бырӧма, вот, а воддза кадӧ сійӧ всё-таки мӧскыс вӧлі олӧмсӧ кутысьӧн и нуӧдысьӧн. А ӧні ми вӧзъям тӧдмавны ӧш да мӧс йылысь нӧдкывъяс. А сідзжӧ сэтшӧм нӧдкывъяс, кӧні эмторъяс орччӧдчӧны тайӧ пемӧсъясыскӧд. А в завершении лекции мы хотим предложить вам отгадать загадки, в которых упоминаются бык или корова, и загадки о самих этих животных. Ыджыд-ыджыд ӧш да сюра и борда. Большой-большой бык да с рогами и крыльями. Думыштлӧй ӧти здук. Подумайте несколько секунд. Зачитываем ответ. Грядки и помост над лазом в подполье. Следующая загадка. Мӧд нӧдкыв. Кузь-кузь юкмӧс, да мӧс ни вӧв юны оз судзны. Длинный-предлинный колодец, но ни корова, ни лошадь пить не достают. Подумаем несколько секунд. Мӧвпыштлӧй. Дерт жӧ, тайӧ сёр. Конечно же, это грядка в избе. Следующая загадка. Ывлаын сюра, керкаын комола, сюртӧм сідзкӧ. На улице рогата, а в доме комола. Безрогий, значит. Подумаем немножко. Мӧвпыштам. Дерт жӧ, тайӧ керка пельӧс. И это угол дома. Ещё одна загадка. Гӧрд мӧс сьӧд мӧскӧс нюлӧ. Рыжая корова лижет чёрную корову. И это, как вы уже догадались по рисунку, огонь и дым. Тайӧ би да тшын. И последняя загадка, где упоминаются корова и бык. Бӧръя нӧдкыв, кодӧс ми тіянлы тавун нӧдам ӧш да мӧс йылысь. Ичӧт мӧскыс, а йӧв оз бырлы. Корова маленькая, а молоко никогда не исчезает. И это рукомойник, мыссян доз тайӧ. А теперь загадки непосредственно о коровах. Увлань юрӧн понӧль быдмӧ. Книзу вершинкой молодая ель растёт. Это коровий хвост. Гӧра паныд шор визувтӧ, увлань юрӧн пу быдмӧ. В гору ручей течёт, а вниз головой дерево растёт. И это корова пьёт воду и её хвост. Ӧти чышъян улын нёль чой бӧрдӧны. Под одним платком четыре сестры плачут. Это доение коровы. Нёль чой ӧти гуӧ сьӧлалӧны. Четыре сестрицы в одну лунку плюют. Это тоже доение коровы. Емтӧг, сунистӧг дӧмас дӧмӧма. Без иглы и нитки заплата наложена. Подумаем, что это. Ответ: пёстрая корова. Спасибо за внимание. Аттьӧ кывзӧм-видзӧдӧмысь.